Tun tprcham chaak raan Kchiir Laaika va Nowlamrek maa 10. Pau buli Nadab le Abihu pnu tlaak na. Tunva anto atlo in tidit pauren ktaaki Aaron chapa rek Nadab le Abihu ngi mkhut thuni meibu sin lamda, mthu prel kai dal lamda, krim di pka lam tida, mei khuri Mukpu hin thlai don lamda, thlai don lamda. Malam 2. Ungu Mukpu angki mei thlengda ungu pka yau lamda ungbi Mukpu angi anto diaus lamda. Malam 3. Aulegi Moses ti Aaron hin theda, hava ranga Mukpu ngi mda the dok sa, nei khin knai mii rek hin nei ksir na tdet lam nik di ungu mii mkheng ngi nei ya mhei kun lor ra. Ungbi Aaron na rim di amsda. Malam 4. Ungta Moses ti Aaron pa kumo Uzziel chapa rek Mishael le Elzaphan manve onda, nani inai inra lubuk in thungki a u anao ina alau inra kusung kom tha adado in. Malam 5. Avalegi mmaanni naida Moses da the heppi kusung kom tha tdom pthuk lamda. Malam 6. Ungta Moses Aaron le mchapa rek Eleazar le Ithamar hin theda, naan va sam atla da dona jenda ktrap roni me diau tlok snaan de hava kurtul ni pirek mkheng tun plung thit plung ruk kro. Pdainu Mukpu plung thit mthlun leiji Israel mami mkheng va itrap tri sdat lamso. Malam 7. Ungta lubuk in tkurdut na mun thungki dun thuk man diau snaan di mleija Mukpu ngi lu thau da tbul dok in. Avalegi mmaanni Moses pauna rek dil troiji am sdat lamda. Thimpu rek nowlam. Malam 8. Ungta Mukpu ngi Aaron hin theda, malam 9. Nang le achapa rek ki lubuk in tkurdut na mun thu ahin alu in pha thung va nang don ungu achapa le dat don ju kne roni me, ju kpri roni me mleija diau snaan di hava kurvang ra surul kim khai thu truk naik ma nowlam khat ti adap troi ran. Malam 10. Nani ktleu le ktleu ma suda adutin ran ungu kbur le kbur ma adutin ran. Malam 11. Ungta Mukpu ngi Moses hin da the dok nowlam mkheng nga Israel nau rek da troi rang ngi aperchuk slam. Malam 12. Ungu Moses ti Aaron le mdo tri rek da mchapa rek Eleazar le Ithamar hin theda, nani Mukpu angki mei ye tdon cha som thlai don thungki alau inra surbur bengi jang juk tak then acha in mleija avak sirsi. Malam 13. Mukpu pauren dil troiji mmaanni kaka thlai don thungki atum in alau inra mun ksir thu imal san dinu nei pau ayu kuptum pi ina. Malam 14. Pdainu mlung tun le msaphei lam chi naan tumra thlai don thungki dupan kai dok mun kinting de khat thu asanu le asapa le tu adu sak in krora. Mleija Israel nau rek ki kdai thlai don mdon in thungki atum rani penkai dok. Malam 15. Mukpu hin kaka thlai don sadau mdon patu mlung omle msaphei va mei don thungki naan tumra tpenkai dok. Mukpu pauren dil troi adolo sa tlit ran. Malam 16. Tunva Moses ti pnu thlai don dupka in kelpa va tmin mu msut thungta krong dati kas dok da ungbi mangi do thek da Aaron chapa ra Eleazar le Ithamar hin plung pthit psuk lamda theda. Taluli yi nani kurtul mipi rek pnu hur tida pnu thlai don ava lubuk in thu saman tida Mukpu do klan pikna then ksira sa sisa adot pi in ava pememo asu en lubuk in ther thangva sahi tlu thi rang peme au leiji lubuk in ksir thu adosa naran neiva pau kudo re en dok. Malam 19. Ungbe Aaron ni Moses hin theda, asu tuni va mmaanni Mukpu hin pnu thlai don le ka thlai don tlo lamda. Tuni dati nei ksa kurnol datu Mukpu va nia mhei krot pi rang moi? Malam 20. Ungta Moses ti va pau merjak thungta mplung thit penleda. Kavali mavang tuni ki nowlam rek maa 10 te tprcham tua kava Kchiir Laaika tprcham tua ya sakin hen pan pung ni sutrana ki tprcham sa Jisu. Amen.